อาตมาภาพ ตุ๊ลุงก๋องแก้ว ธรรมนาโถ ได้รับความเมตต๋าจากพระเดชพระคุณต้านเจ้าคุณพระสุพรหมญาณเถระ หื้อมาตรัสเตสนาธรรมในพระไตรปิฎกะฉบับปื้นเมืองของเฮา เปื้อว่าจะได้เป๋นประโยชน์ และเป๋นก๋านศึกษาของกุลบุตรกุลธิดาตังหลายในวันข้างหน้า ฉะนั้นวันนี้ก็เป๋นโอกาสตี้อาตมาจะได้ตรัสเตสนาในมหานิพพานสูตร ผูกตี้นึ่ง ในตีฆนิกาย โปรดสดับตับฟังต่อไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ราชะคะเห วิหะรันติ กิจจากุเต ปะปา เตสิ โสตุจานา สัปปุริสะตังหลายมวลหมู่ ก้าอันปากั๋นมาน้อมหน้าสู่สโมธานะ ในวิหารตี้นี้ไซร้ จุ่งตั้งใจ๋ไว้ฟังธรรม ยังรัส ธรรมเตสนาดวงนี้ไซร้ มหาปรินิพพานสูตรได้ ตี้มีมาในกัมภีร์ ตีฆนิกาย มหาวัคคา แม่นมั่น จุ่งตั้งจิตใจ๋หื้อมั่นเป๋นเอกา ก็จักบังเกิดปัญญา ส ลาดควรฮู้ตางดี จักได้เป๋นวิธีเตียวไต่ บ่หื้อผิดเสียได้ ยังพุทธโอวาทและวาตา ดำเนินต๋ามบาทคาถาว่า เอวะเม สุตัง เป๋นนิทานะวจนัง แห่งสูตรอันนี้ไซร้ อันข้า ต๋นจื้ออานันทะ หากได้สดับฟังมา แต่ข้าอุบเกี่ยวกล่าว คือปากแห่งพระสัตถา กาละสะมะเยนะ ในกาละนั้นไซร้ องค์พระตี้ไหว้คือสัตถา ก็เสด็จลีลา อยู่อริยะ สถิตสำราญ หากมีมาในวรรณะ ดอยกิจจากุตินั้นไซร้ อันอยู่เขตใกล้นครราชคฤห์ เตนะโข ปะนะ สะมะเย ราชา มาคะโธ ในกาละนั้นไซร้ หามิ เปเตนะโข ปะนะ สะมะเย ในกาละนั้นไซร้ พระราชาจื้อเป๋นใหญ่ในนครราช ราชามีนามว่าพญาอชาตศัตรู เวเทหิปุตตะปังเศร้า มีจิตใจ๋ล่วงเข้า ผาบแป๊ตั๋ว ตั๋วตี้สัตถาจะไปปราบเมืองแคว้นนาวัชชีนา แต๊แด่ก็แต่ว่าเฮาต้องจัดก๋านก๋ำจัดเสียยังเจ้าวัชชีผู้มีเตจะอานุภาพหื้อวินาศวอดวำวาย เฮาก็จักอยู่สุขกายสบายแต๊ บ่คลาด จึงเรียกอามาตย์ผู้จื้อว่าวัส สะกาละพราหมณ์ ผู้เป๋นใหญ่ติดต๋ามในมัคคธราชเข้ามาเฝ้า ตรัสสั่งแล้วเล่าว่า ต้านจุ่งจักเข้าไปหาสมเด็จพระสัตถา ภควาต๋นผันเพียวเถิงตี้แล้ว ประดับแล้วจุ่งไหว้สา ว่า เฮาราชาสั่งมาตุ๊กถามแม่นมั่นว่า องค์พระเจียงจันทน์บ่อาพาธ สบายองค์ยังทรง บ่เจ็บป่วยไข้อันใด ได้ตี้ข้าพระเจ้ามัคคราช ต้านสั่งอามาตย์มาหาว่าอยู่ตี้ข้าเตี้ยงเต๊า แต่ว่าพระราชา มัคคธราชเจ้ามีความประสงค์ใค่เข้าผาบแป๊แคว้นสาสวัตถี พระราชาสั่งอามาตย์ดีๆ ว่า เฮาจะตัดพวกวัชชีผู้มีอานุภาพมี ฤทธิ์หากบ่หื้อเสสะหลอ ยังแคว้นวัชชีหนอหื้อวินาศกั๋นว่า พระตถาคตะเจ้าตรัสว่า อย่างใดนา ต้านจุ่งจ๋ำมาหื้อได้ เพราะว่าพระองค์ต้านได้กล่าวกำเจิญนา จุ่งต้านจุ่งข้านิ่งแต๊แล แล้วมาบอกแก่เฮาลา เอวัง โภติ โข วัสสะกาโร พราหมโณ เมื่อวัสสะกาละพราหมณ์ ในสดับอันสันใดก็จริงแจ้งแต๊ได้ยังยาน โดยอาก๋านอันรีบเร็วไว จะเดินไปเข้าทิศ กุฏิสำราญอยู่พาสัตถา ยอหัตถาก้มกราบสิบนิ้วราบตุสตุนสา สมเด็จพระกวาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่เล่าตี้เปิงกวรนา ก็มา สลาใค่กล่าวว่า ข้าแด่องค์พระเจิ่งเงาภูบาล ไขอาก๋านว่าพระเจ้าแผ่นดินมคธราชหื้อข้าน้อยหากมาถวาย ว่าพระองค์ผู้อยู่สบายบ่มีโรคาเปียดตี้จักมายังปกติ หากมีมา บัดนี้พระราชามคธราชสั่งมาทูลถามพระบาทโคดม พระเจ้าแผ่นดินมีความประสงค์แต๊ไส้ มีใจ๋ใค่ได้ผาบแป้แคว้นวัสสี ว่าเฮาจักได้ก๋ำจัดพวก มีฤทธีดีหลี ตี้เขามีอานุภาพ หื้อเข้าไปวินาศวอดวำวาย หื้อเขาต๋ายบ่มรณา อันมคธราชพญาหากทูลถามเซิ่งสัพพัญญูตัญญาณบ่เศร้า ข้าแด่พระเป๋นเจ้า ดีหลี เตนะโข ปะนะสะมะเย อารามานาสมา อานันโต ในกาละนั้น พระอานันทะเป๋นเจ้าก๋ำลังเฝ้าพาสัตถา ก๋ำลังถวายฟัดพระกวาเบื้องหลังพระพุทธเจ้า สัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจึงกล่าวเจียรจา ว่า ดูราอานันทะ ต้านได้ยินมาแล้ว พวกเจ้าวัสสีมีความดี เวียนประสุมจุมนุมกั๋นมาบ่ได้ขาด หื้อว่าขาดสันใด ต้านอานันทะทูลไขว่า มีดังอั้น ดูราอานันทะ อย่างนั้นก็เปิงหวังได้ยังความจ๋ำเริญรุ่งเรืองดี บ่มีความบ่ดีเสื่อมเสียหาบ่ได้ พวกเจ้าวัสสีนั้นไส้ พร้อมเปียงกั๋นประสุมจุมนุมแต๊ไส้ เวลาเลิกก็พักพร้อมหากมีมา จ้วยกั๋นกระตำกิจจะก๋านนานา เจ้าพวกวัสสีจ้วยกั๋นดีนักหนา หมั่นประสุมจุมนุมกั๋นมาบ่ขาด เวลาเลิกแต๊หาก ก็พร้อมเปียงกั๋นจ้วยกั๋นกระตำกิจกรรมตี้ควรกระตำแต๊แด่ ก็มีแต่ความจ๋ำเริญดี ความเสื่อมและความเสียมหาบ่ได้ พวกเจ้าวัสสีบ่ได้บัญญัติสิ่งตี้บ่ได้บัญญัติไว้ ว่าบ่เก ยถอดถอนสิ่งตี้บัญญัติไว้แล้วแต๊ดีหลี สมาทานอยู่ในตางดี ในวัสสีธรรมอันเก๊า ต๋ามตี้ได้บัญญัติไว้แล้วเล่า ดังได้ยินมา ดูราอานันทะ พวกเจ้าวัสสีจักบ่บัญญัติสิ่งตี้บ่ได้ บัญญัติแล้ว บ่เพิกถอนสิ่งตี้บัญญัติไว้ สมาทานสิกขาในของเก๊าต๋ามตี้ได้บัญญัติแล้วเล่า บ่สงสัย มีแต่ความจ๋ำเริญรุ่งเรืองแต๊นา บ่มีความเสียมใด ดูราอานันทะ ต้านได้ยินมาว่าเจ้าวัสสี มีความดีเก้าเคารพนบนาถือต้านผู้เป๋นใหญ่ แล้วเอาใจ๋ใส่นับถือ ข้าแด่พระองค์ ต๋ามตี้ได้ยินมามีดังนี้แต๊ไส้ ดูราอานันทะ ต๋ามตี้ต้านได้ยินมาว่าเจ้าวัสสีเคารพนบถือ ตราบได้ปู๋จา ต้านผู้เป๋นใหญ่ พวกเจ้าวัสสีเจื้อฟังกำนั้นไว้เป๋นสัจจา ย่อมมีความจ๋ำเริญรุ่งเรืองแต๊นา บ่มีตังเสียมใด ดูราอานันทะ ต้านได้ยินมาว่าเจ้าวัสสิตา บ่มีก๋ามาจักลากผู้ญิงหากนารี ข้าแด่พระจินสีห์ ได้ยินมาอย่างนั้นแต๊ไซร้ ดูราอานันตะ พวกเจ้าวัสสีบ่ขืนใจ๋อิทธินารีว่าอั้น ก็เปิงหวังความเจริญนั้นหากมีมา บ่มีกำมีตานากังขา เสื่อมเสียได้ รักษาไว้ยังสามัคคีธรรม ดูราอานันตะ ต้านได้ยินมาเป๋นสันใด ว่าพวกเจ้าวัสสีเคารพสักการะปู๋จายังพระเจติยาตังภายในและภายนอก และบ่ได้ ป่วยออกหื้อธรรมิกาปรี บ่เคิงกระตำหื้อเจดีย์เสื่อมเสียไปได้ ข้าแด่พระนอไทยโพธิญาณ มีดังนี้แต๊ดีหลี อานันตะ พวกเจ้าวัสสีเคารพนับถือสักการะ บ่ได้ขาด ภายนอกหากภายใน บ่ป่วยหื้อไฟมากระตำหื้อเสื่อมเสียได้ มีแต่ความเจริญสุขแต๊ไซร้แต๊ดีหลี ดูราอานันตะ ต้านได้ยินมาว่าพวกเจ้าวัสสีจัดแจ๋งไว้ดีบ่ขาด อา รักขาหากคุ้มครอง อันเป๋นธรรมไว้หากมีมา ว่าอรหันตาตังหลายตี้บ่ได้มา เปิงมาสู่แคว้นตี้นี้ไซร้ ตี้ได้มีมา แล้วจุ่งอยู่ได้โดยสวัสดี ข้าแด่พระมุนี ต๋ามได้ยินมามีดังนี้ อานันตะ พวกเจ้าวัสสีเขาก็มาจัดแจ๋งไว้แล้ว อันว่าความอารักขาอันนั้นป่วยบางข้อ ของดีในธรรมตังหลายไว้ บ่หื้อเสื่อมเสียสรี พระอรหันตาตี้นี้มีบ่มาเตื้อ ตี้มาแล้วจุ่งอยู่ตี้ข้า บ่มีความเสื่อมแต๊นา มีแต่วัฒนาถาวรเตี้ยงมั่นนา เหมือนดังกล่าวมานั้นแลนา อะทะโข ภะคะวา ในกาละนั้นพระพุทธเจ้าต๋นบ่เศร้าสัพพัญญู ต๋นเป๋นครูแก่โลกลา จึงกล่าวตอบต้านเจียรจาว่า ดูราวัสสะก๋าละพราหมณ์ ในกาละครั้ง หนึ่ง ตถาคตะอยู่สำราญในพระรัตนเจดีย์ ยังเวสาลีเมืองใหญ่ กาละนั้นไซร้ เฮาตถาได้เตสนายังอปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่งนั้น เป๋นธรรมยิ่งแก่พวกเจ้า วัสสีมา อปริหานิยธรรมนี้นา พวกเจ้าวัสสีเขาเคารพมาใจ๋ใส่นักหนา ในอปริหานิยธรรมนี้นา บ่เศร้ามีความมาเจริญรุ่งเรืองแต๊ดีหลี เมื่อพระมุนี ตรัสดังนี้แล้ว วัสสะก๋าละพราหมณ์อำมาตย์เกี้ยวปราบทูลเจียรจาว่า ข้าแด่องค์พระพุทธาตถาโคดมเจ้า คือพวกเจ้าวัสสีมีความยินดีประกอบโดยอปริหานิย ธรรม แต่ข้อใดข้อนึ่งนั้น เฮาก็จักจ๋ำเริญรุ่งเรืองดี กันว่าประกอบมาได้ตังเจ็ดนาข้อดีหลี ความจ๋ำเริญรุ่งเรืองดี ก็จักมีมากกว้าง อยู่เสพสร้างสันติหากมีมา พระพุทธเจ้ามัคคทาราช ก็บ่ควรกระตำก๋านรบแต๊ นา ป่วยพวกเจ้า กับพวกเจ้าวัสสีนาแต๊แด่ ควรอยู่ต๋ามสามัคคีธรรม ก็จักกระตำหื้อจ๋ำเริญรุ่งเรืองต่อไปนา ข้าแด่พระเจ้าข้า นิจินมานผู้ข้า ขอ นมัสก๋านกราบไหว้อำลาพระบาทไท้ เพราะกิจก๋านมีมาก วัสสะก๋าละพราหมณ์หากยินดี มีใจ๋จมจื้นยินดีกับภาษิตของพระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็กราบแล้วเล่า อำลาไป ตะตากาเลมิ ในกาละเมื่อใด ตะถากาเลนะ กาละเมื่อนั้น องค์พระจึงเอาภูบานะ สั่งหื้ออานันทะผู้ถวายปัดอยู่ใก้ว่า อานันทะต้านจุ่งได้อาสาไปป่าวเตือนภิกขุ กัณณามวลหมู่อันมีในเมืองราชคฤห์ หื้อมาพร้อมเปียงกั๋นนา ตุ๊กหมู่ศาลาอยู่บำปาตานะ พระอานันทะ พระอานนท์ ฮับองค์ก๋านดังอั้น ก็เรียวรีบดันบ่ไก๋กา ก็เข้าไปหา ตุ๊กหมู่มาอันนาตี้อยู่ราชคฤห์ หื้อได้ไปสู่ประชุมจุมนุมกั๋นในศาลา บ่ขาดอย่าหื้อได้ขาดกาละเวลา สมเด็จพระสัตถาฮับสั่งภิกขุตังหลาย ก็หลั่งกั๋นมาเถิงศาลาดังเก่า อานันทะก็เข้าเฝ้านมัสก๋านพระผู้บานผันเผ่า พระพุทธเจ้าก็เสด็จลีลา จากอาสนะเข้าไปสู่ศาลา นั่งเตียอาสนะตี้ปูลวดแล้ว ก็ไขข้าวเกี่ยวกล่าวเจียรจาว่าดูราภิกขุ กัณณามวลหมู่ตุ๊กต้านอยู่จุ่งดาฟัง เฮาจักได้สำแดงยังอปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่ง อันเป๋นธรรมอันยิ่ง ต้านจุ่งดาฟัง เต๊อะ อันว่าอปริหานิยธรรมข้อนึ่งนั้น แต่หื้อมันประชุมจุมนุมกั๋นเนืองๆ แต๊แด่ ก็จักมีแต่ความจ๋ำเริญนะดี เวลาเลิกก็พร้อมเปียงกั๋นเลิกดีหลี ก็จักจ๋ำเริญดี บ่เศร้า จ้วยกั๋นกระตำกิจก๋านสังฆะพร้อมเปียงกั๋นบ่ได้ขาด เป๋นอาเหตุหากจ๋ำเริญดี บ่บัญญัติตี้เฮาตถาคตะบ่ได้บัญญัติแต๊ดีหลี จักบ่ถอนถอดสิ่งตี้ตถาคตะบัญญัติไว้ดีหลี จงสมาตานปฏิปทาอยู่ดี อย่าอยู่ในสิกขาบทตี้บัญญัติไว้ คือเปื้อหวังได้ความจ๋ำเริญดีหลี ความสะอาดเสื่อมมาเสียบ่มีหาบ่ได้ ภิกขุควรดีกล่าวเคารพปู๋จาผู้เฒ่าผู้แก่อันเป๋นเถรานุเถระแด่ ละตัญญูผู้เป๋นครู ฮู้อดีตนานควรนมัสก๋านผู้นำหมู่เจื้อฟังถ้อยกำตานะ ผู้บวชมานานก็มีแต่อาก๋านอันจ๋ำเริญ บ่มีตังเสื่อมใด ภิกขุบ่ควรลุอำนาจได้แห่งตัณหา อันจักปาหื้อเกิดจาติภาวะใหม่ได้ บ่ควรแต๊ใส่ เปื้อหวังไว้ซึ่งความจ๋ำเริญดี บ่ลาวีแผ่นฟ้า จักหาความเสื่อมบ่ได้แต๊ดีหลี ภิกขุเปิงยินดีในเสนาสนะป่า บ่มีสังมาลาลาวี มีแต่ความจ๋ำเริญดี ดีขึ้นดีหลี ความเสื่อมเสียบ่มีหาบ่ได้ ภิกขุเปิงเข้าไปใก้ ตั้งสติไว้ในต๋นนะ อย่ามีกังวลหลายหลาก พรหมจริยาลีลาควรจ๋ำเริญดีหลี บ่มีความเสื่อม กระตำความเปียรแสวงเตรียมตวยมา ก็จักบังเกิดสุขาในอาณาปาริหานิยธรรมเจ็ดสิ่ง เป๋นธรรมควรปฏิบัติอันยิ่งแก่ภิกขุแต๊บ่ไกลกา มีแต่ความวัฒนาถาวรเตี้ยงมั่น ภิกขุนั้นเปิงกระตำแต๊แลนา ดูราภิกขุ เจ้าตังหลาย เฮาตถาคตะได้สำแดงยังอปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่งแล้ว อันควรแต๊ยิ่งเปิงกระตำ ภิกขุตังหลายควรฟังเฮาตถาคตะจักกล่าวไปนานี้เต๊อะ ต้านจุ่งใฝ่ทาดาฟัง ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย เฮาตังหลายจักบ่เป๋นผู้จอบก๋านตาน บ่ยินดีในก๋านตาน บ่ประกอบต๋ามอันความเป๋นผู้จอบก๋านตาน หมายเถิงก๋านตานอันเสียเวลาและประโยชนะในอันเป๋นโต้ษแก่ส มณะ บ่ได้หมายเถิงความดีคร้านแต๊แลนา มีแต่ความจ๋ำเริญขึ้นมา บ่มีความเสื่อมใด ภิกขุนั้นไส้บ่ควรนา อู้ฟู่เจียรจ๋าหื้อนักหนาเลียแลอันฟู่แต๊ แต่หื้อปอปอควรควรนา สังวรนะ ระวังกำอู้กำจ๋า อันนาจ้างปาหื้อยากยุ่ง เหมือนกำปุ้งผ่านสายใย อุปไมยอันอู้ฟู่ด้วยสติก้วยรักษา ภิกขุนั้นนาจักบ่เป๋นผู้ หลับมาก บ่ยินดีแต๊ หากหลับหลายควรหาอุบายบ่หื้อหลับนักแต๊ไส้ ประกอบกิจจะหื้อได้อยู่เปียรเปียรปาเปียงใด ก็จักจ๋ำเริญไป บ่มีตางเสื่อมใดดีหลี ภิกขุบ่เป๋นผู้จอบ ครอบดีหลีกับโดยหมู่ ตั้งใจ๋อยู่ต่อกิจก๋าน อันจักเป๋นผู้สำราญ บ่มีตางเสื่อมใด มีแต่จ๋ำเริญขึ้นแต๊ไส้ดีหลี ภิกขุจักบ่เป๋นผู้มีความปรารถนาลามกะแต๊แด่ บ่บรร ลุอำนาจแต่ความปรารถนาสิ่งอันบ่ดีนา คือราคะอามคะว่าอันนา สละได้นั้นก็จักจ๋ำเริญดี บ่มีสังมาราวีเสื่อมใด ภิกขุนั้นไส้จักบ่เถิงความตี้นอนใจ๋ ว่าบรรลุคุณวิเศษไปเล็กน้อย บ่ควรป่วยจิตใจ๋ว่าตนบรรลุธรรมไปว่าอั้น ควรสำรวมจิตใจ๋นั้นอย่าละสา ก็จักงอกงามแต๊นา จ๋ำเริญยิ่งขึ้นแต๊แด่ ในอปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่งนี้แต๊ ภิกขุผู้ปฏิบัติแต๊มีแต่ความจ๋ำเริญดี ความเสียหายมีบ่ได้แต๊ดีหลี ดูราต้านภิกขุตังหลาย เฮาตถาคตะจักได้แสดงยังอปริหานิยธรรมหาแถม หมวดนึ่งว่าอั้น ต้านตังหลายจงตั้งใจ๋หมั่นฟังหื้อดี ก็จักเป๋นสิริบ่เศร้าแก่ภิกขุเจ้า บ่ท้าสังกา ดูกราภิกขุตังหลาย นี้นาภิกขุเป๋นผู้มีศรัทธาเจื้อใสแต๊แด่ มีหิริโอตตัปปะ เป๋นพาหุสูตร มีสติ สัมปชัญญะและความเปียรตั้งมั่น มีปัญญานั้นแด่ละ อย่างใดได้ก็เปิงดีใจ๋ จุ่มจื้นปีติตื่นโสมนา ความเสื่อมหาบ่ได้ มีแต่จะดีและจ๋ำเริญไว้บ่สูญหาย ดูราภิกขุตังหลาย อ ปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่งจักตั้งอยู่ยืนนะกับภิกขุและผู้ใส่ใจ๋ มีแต่ความจ๋ำเริญไปไปหน้า ความเสื่อมบ่ท่าได้มาหา ดูราคณานา มวลหมู่ตี้มานั่งอยู่ฟัง พระศรัทธา จุ่งตั้งโสตประสาท ฟังโอวาทอันเฮาจักแสดง อันว่า โพชฌังกะเจ็ดสิ่งนี้นา คือว่าสติสัมโพชฌังกะ ธัมมวิจยะสัมโพชฌังกะ วิริยะสัมโพชฌังกะ ปีติสัมโพชฌังกะ ปัสสัทธิสัมโพชฌังกะ สมาธิ สัมโพชฌังกะ อุเบกขา อันว่าโพชฌังกะเจ็ดประก๋านนี้ไส้ ภิกขุได้แต่ละและอยู่หาเปียรไป ก็เกิดดีใจ๋บ่เศร้า บ่มีความเสื่อมแต๊ แลเล่า อย่าได้อย่างใดนา มีแต่ความวัฒนาถาวรเตี้ยงมั่น เพราะอปริหานิยธรรมนั้น มีแต่ธรรมอันความเจริญนา ดูราภิกขุกัณณา จุ่งฟังและจ๋ำไว้ดีหลี ก็จักรุ่งเรืองดีไปหน้า อย่าได้ต กจากปฏิปทา ภิกขุตังหลายควรจ๋ำเริญอนิจจสัญญา คือความบ่เตี้ยงแห่งสังขาร อนัตตสัญญากตามา กฎหมายความเป๋นอนัตตาแห่งธรรม อ สุภสัญญากตา กำหนดหมายความบ่ดีบ่งามแห่งร่างกายแต๊แด่ อนิจจวัฏฏสัญญา กำหนดหมายเอาโต้ษแห่งร่างกาย คือมีอาก๋านอันเป๋นไปต่างๆ มีอัตภาพเป๋นต น ปหาณสัญญา คือว่าหมายเอาเปียรนาละ อกุศลวิตก และธรรมวิราคะสัญญา กำหนดหมายเอาวิราคะ คือ อริยมรรค ว่าเป๋นธรรมอันละเอียด นิโรธสัญญา หมายเอานิโรธ ความดับตัณหา คือว่าอริยผลนะ ว่าเป๋นธรรมอันละเอียด แต่เป๋นอันปราก๋านสันใด เปิงหวังได้ยังความจ๋ำเริญอย่างเดียว บ่มีความเสื่อมเสีย ว่าอั้น อปริหานิยธรรมเจ็ดนั้น จักตั้งอยู่กับหมู่ภิกขุผู้ใฝ่ใจ๋ปฏิปทาไปแต๊ไส้ ก็เปิงได้ยังความจ๋ำเริญแต๊ดีหลี ความเสื่อมหาเสียหาบ่ได้ มีดังนี้ไส้ บ่เสสา ดูราภิกขุตังหลาย เฮาจักสำแดงยังอปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่ง เป๋นธรรมตี้ควรฮู้แล้วควรปฏิบัติ อันมีแต๊ดีหลี ต้านตังหลาย จุ่งฟังหื้อดี อันเฮา ตถาคตะจักกล่าวว่า ดูราภิกขุตังหลาย อันนึ่งภิกขุตังหลายเปิงเข้าไปตั้งกายกรรม ประกอบไปโดยเมตตาในเปี้ยนพรหมจริยะตังหลายมวลหมู่ ตังตี้อยู่ตี้แจ้งและตี้ลับแต๊ดีหลี ก็เปิ ง หวังความจ๋ำเริญบ่มีความเสื่อมใด อันนึ่งนั้นไส้ ภิกขุได้ตั้งวจีกรรมประกอบไปโดยธรรมเมตตา ในเปี้ยนภิกขุตังหลายนั้นนา ตังในตี้ลับและตี้แจ้ง ดังนี้เฮา แสวงไขมา ก็เปิงหวังความพัฒนาบ่เศร้า ความเสื่อมเสียนั้นเล่าบ่มีมา อันนึ่งนั้นจุ่งตั้งมโน มีแต่ความจ๋ำเริญแต๊นา ความเสื่อมเสียนาบ่ได้ ภิกขุผู้ใด แบ่งปันลาภอันหามา โดยชอบในธรรม อันนับเนื่องปิณฑิปาตัง มาแบ่งปันกับโดยเปี้ยนพรหมจริยกรรม ผู้มีศีลาเจียรจารวัตรบ่เศร้า ก็นับเนื่องเข้ายังความจ๋ำเริญ จุ่งรุ่งเรืองดี ความเสื่อมบ่มี แต๊ แด่มีแต่วัฒนา ภิกขุผู้มีศีลาเสมอกั๋นกับเปี้ยนพรหมจริยะตังหลาย ตังในตี้ลับและตี้แจ้ง มีศีลอันงามบ่ด่างบ่พร้อย บ่หม่นบ่หมอง บ่ขาด อันนักปราชญ์สรรเสริ ญยกย่อยัง อันตัณหาหนอไกลจาก บ่มาใก้หากหนีไกล สมาธิเป๋นไปเตี้ยงมานะ ก็เปื้อหวังความจ๋ำเริญรุ่งเรืองนั้น ไต่ตวยมาความเสื่อมนั้นนา หาบ่ได้มีดังนี้ไส้ บ่สงสัย ภิกขุผู้มีความหันเสมอกั๋น คือมีทิฏฐิกำโดยเปี้ยนพรหมจริยะตังหลาย ตังในตี้ลับนาและตี้แจ้ง ในทิฏฐินั้นประเสริฐ หื้อบังเกิดเป๋นนิยานิกา ออกไปเสียจากตุ๊กข์ นำผู้ปฏิบัติหื้อได้เถิงควา ม ป๊นจากตุ๊กข์โดยอันเจาะเตี้ยงได้ ก็เปิงหวังได้รุ่งเรืองดี ความเสื่อมเสียหนีไกลจาก บ่ได้ฮับความตุ๊กข์ยากแต๊ดีหลี ดูราภิกขุตังหลาย อปริหานิยธรรมเจ็ดสิ่ง ดีแต๊ ยิ่งนักหนา ภิกขุกัณณามวลหมู่ ควรใส่ใจ๋ธรรมอันนี้อยู่เปียงใด ก็ควรเป๋นไปจ๋ำเริญ บ่ขาดความดีหากตวยมา ควรฮักษาหื้อได้ยังอปริหานิยธรรมนี้แต๊ไส้ บ่ไกลก๋า สุตังได้ ยินมาว่า พระสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าสำราญ พระอิริยาบถอยู่เล่า ยังเขาคิชฌกูฏในเมืองนัครราชนาคาราชคหาพราหมณ์มา พระองค์เตสนาธรรมีกถาอันนี้เป๋นอันมาก แก่ภิกษุหากมีมาอย่างนี้ คือว่าศีละอย่างนี้ สมาธิ อย่างนึ่ง ปัญญา เมื่อภิกขุตังหลายฮับยังศีลสมาธิปัญญาได้อบรมดีแล้ว ย่อมคล่องแคล่วจากผลานิสงส์อันประเสริฐ จิตตา อันปัญญาอบรมหื้อแก่กล้า ย่อมป๊นจากอาสวะตังหลาย คือว่ากามาสวะอันเป๋นอาสวะเนื่องโดยก๋ายและกิเลส ภวาสวะอันเป๋นสภาวะเนื่องจากภพ อวิชชาสวะเป๋นอาสวะคืออวิชชา อันนี้บ่ดีแลนา พระสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าสำราญ พระอิริยาบถแต๊เล่าสำราญนะ พระหฤทัยอันอยู่ในราชคหานัครราชเขตนา ตรัสเรียกหาพระอานันทะ กล่าว จี้เหตุเจียรจา ว่าดูราอานันทะ ว่าเฮาจักจากตี้นี่นา ไปยังพระอัมพลัฏฐิกานั้นฮับมาตูนะ ไวสาพร้อมโดยภิกขุกัณณาหมู่ใหญ่ ก็เสด็จไปได้เถิง อัมพวันลัฏฐิกา สุตังอันได้ยินมาว่า ภะคะวาตนพระสัตถา พระอาคา พระพุทธเจ้าสำราญแต๊เล่า ณ พระตำหนักหลวงอันนา พระอัมพวันลัฏฐิกา ก็ได้เตสนาธรรมีกถานี้แด่แก่ภิกขุตังหลาย คือว่าศีล ศีละอย่างนี้ สมาธิอย่างนี้ ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้ว ย่อมมีผละอานิสงส์เป๋นอันใหญ่ ปัญญาอันสมาทานอบรมแล้ว ย่อมมีผละอานิสงส์ใหญ่กว้าง จิตตะอันปัญญาได้สร้างอบรมดี ย่อมมาหลุดป๊นจากอาสวะดีหลี คือว่ากามสวะ ภวสวะ อวิชชาสวะ ก็มีโดยประก๋านดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตา กิริยา สังวรรณนาวิเศษจา ห้องเหตุธรรมเตสนามหาปรินิพพานสูตรตังผูกต้นก็บังคมสมเด็จเสด็จ